Ti kanler Anse Royale zet anba. Ti kanler Anse Royale zet anba. Ti kanler Anse Royale zet anba. Ti kanler. Ti kanler. Zabitan Anse Royale, get sa grander sirfas koltar ki'n ganny mete pour nanryen, pour zis en dimoun ki'n benefisye. Kan dan nou distrik i annan plizyer landrwa ki semen parbor deteryore. En legzanp, get semen Ofansman ki'n tou deteryore, kan sa koltar ti ganny drwa ganny mete laba, ki sa bann dimoun ti a benefisye. Zabitan Anse Royale, reflesir byen letan zot al vote. Pa vot pour US. Zis en pti group zot ki benefisye. Vot pour Flory Larue pour Lasanble. E Flory Larue i a fer nou tou benefisye dan Anse Royale. Vot pour Father Wavel konman nou prezidan. LDS, Sesel. Flory Larue dan sa setyenm Lasanble. Ozordi, dan Sesel an zeneral, ou pe tann bokou politisyen, prensipalman lo kote US, zot pe dir ki tou keksoz pe ganny blanmen lo COVID. Se COVID ki'n anmenn isi, COVID ki'n anmenn laba, COVID ki'n anmenn nou sitiasyon ki nou ete ozordi. Me sitiasyon lagrikiltir, se pa COVID ki'n anmennen. Sa i enportan ki nou konpran. Sitiasyon lagrikiltir, sa difikilte ki nou ladan, nou'n pas ladan pour dan plizyer lannen, plizyer lannen i egziste. Zis ki in agrave pandan dernyen 4 an avek sa gouvernman ki'n vini, avek sa minister, avek en minis avek en style diktatir ki'n vin, on dire ki konn tou keksoz pour kapab fer pli byen, tap kalot dan tou keksoz, pa ekout personn kan vreman i pa konn gran keksoz. So, enough is enough. It's about time ki nou donn sa sekter lagrikiltir son vre valer, son vre plas dan sa pei, pour li travay e sekiriz nou sekirite alimanter ki i enportan pour nenport ki pei. E mon plis ki konvenki, nou pa pe kapab kontinyen lo sa menm parkour ki nou ete avek sa gouvernman US, avek sa kalite minis ki nou annan ozordi. Fodre nou tire. Oke, fodre ki nou annan en nouvo fason fer. E sa pa lot ki LDS ki pe anmennen avek leadership Father Wavel e sa bann dimoun ki akote li, tel ki Flory e Mister Wilvan William e plizyer lezot ankor. E sa tim, mon plis ki konvenki, i pou fer ladiferans, i pou anmenn ladiferans dan sa sekter pour benefis sa pei, e alor vot LDS. Flory Larue, Happy Birthday, Dad. Sesel pour tou son zanfan, pour Anse Royale pour pli devan. Mon demann bann dimoun Anse Royale pour siport Flory Larue. E mwan osi mon siport li. Donn li en vot pour Anse Royale. I en fanm ki kapab, ki determinen. I ava en lavwa pour nou dan Lasanble. Vot Flory Larue, vot Father Wavel, tik anler, LDS Sesel. Flory Larue dan sa setyenm Lasanble. Mon pe demann tou dimoun Anse Royale, spesyalman bann zenn, pour vot pour Flory Larue. Sa travay ki in fer dan 6enm Lasanble i en travay ki dinamik. Alors, mon demann zot pour vot pour li, vot pour Father, LDS Sesel, tik anler. Anse Royale nou pe desann al vote, personn pa dir ayen lele. Yeah. Fanm dinamik, me wi, de fanm determinen, si ou a pe tann mwan, Anse Royale konm pa larme. Anse Royale nou pe desann al vote, personn pa dir ayen lele. Yeah. Fanm egzanplè dan sa setyenm Lasanble, letan ki vle byen la pe zis pend son zan.